Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Bowai ita ma'afefu ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Shalom. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi si fao fo'angerönusi ya'ia, si oföna da tatou ita ba danga Lowalangi mangandrö ita. Ya'e ndra'aga si no wöfö hanuhanumö So'aya, ma'andrö saohagölö fa'ebua dödöu si no falukha ndra'aga, me lö göi mo'aetufa wa'ahakhö dödömö andrö ba wamahowu'ö fa'aurima. Da ma'oguna'ö ginötö andre si no ötehegö khöma, ya'ia ba wo'angerönusima taroma limö. Be khöma fa'abölö ba fa'atuatua ba zi otarai gehehamö andrö ni'amoni'ö. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Angerönuada si no tefa'anö ba buku Gangerönua Wasiat, taroma li Lowalangi, te'odanedane ia moroi ba zura Zinunö faza 130 ngawua si tölu. Imane taroma li Lowalangi, "Na ötanö ba dödöu ena'ö horö andrö ya'ugö Yehowa, ba haniha zi tola ya'ugö So'aya?" Ama ina ba talifusö, sambua dumaduma ufaehagö khöda. So samösa ira matua. Halöŵönia bongi ma'ökhö si mabumabu manö, si kalikaliru ba mbanua, ba sangangalui manö tandraŵa ba nawönia niha. Irege dozi sangila ya'ira, ba oi manö mukökö dödöra, alua fehede si lö omasi ita. Samuza ma'ökhö ira ama ina ba talifusö, falukha ia wa'ebua dödö Lowalangi, ya'ia tumbu khönia nono, ono alawe. Me alua khönia wa'omuso dödö andrö, ba aboto sibai ba dödönia, hewisa wa'omasi Lowalangi ba lala wa'aurinia, heŵa'ae i'ila wa ya'ia andrö amuatania, oya manö si lö faudu ba zomasi nawönia niha, ba mendrua manö si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Irege ba zi sambua inötö ira ama ina, ihalö khönia wa'ahono dödö, ihalö khönia gera'era si sökhi wanguma'ö, ihalö sambua angetula, ena'ö tola iböhöi fefu ngawalö hadia amuata si lö faudu ba zomasi Lowalangi andrö. Ama ina ba talifusö, sanura zura Zinunö göi andre, ifaduhu'ö khöda no mamuala fa'ebua dödö Lowalangi, alua khönia ba lala wa'aurinia, alua khönia ba ngawalö hadia ia döröŵania. Aboto göi ba dödönia, itema buala Lowalangi andrö tenga börö sibai amuata si sökhi si no ifalua, ma ba wolo'önia oroisa Lowalangi. Ba hiza aboto sibai ba dödönia, fefu ngawalö hadia ia buala si no itema andrö, ha börö wa'ahakhö dödö Lowalangi ba wa'aurinia. Andrö mege imane wamaehagö ira ama ina ba talifusö, "Na ötanö ba dödöu ena'ö horö andrö ya'ugö Yehowa, haniha zi tola ya'ugö So'aya?" Fehede da'e ira ama ina ba talifusö, ba wamasugi ba dödöda wa Lowalangi andrö no Lowalangi solomasi ba wa'aurida. Lö manö ifaigi ita börö horöda, ba hiza ifaigi ita börö fa'omasi ba wa'ebua dödönia khöda. Sindruhu Lowalangi andrö, wa no solomasi ia ba lala wa'aurida. Lö manö ifaigi ita börö zala olalöŵada andrö. Iheta ita ba wa'ara'iö, ena'ö böi alömö ita ba ngawalö hadia ia wa'abölö nösi gulidanö. Ena'ö göi tobali ita banuania si tola göi mangata'ufi ba sangomasi'ö ya'ia. I'ila ba anehe sibai Lowalangi wa'aurida andre. Anehe sibai Lowalangi ba ngawalö hadia ia nifaluada. Börö da'ö, ira ama ina ba talifusö, da talabu, da fagohi dödöda, da tafa'anö dödöda, wanema buala Lowalangi andrö ba lala wa'aurida zamösana ita. Ba böi atage ita ba wamalua somasi Lowalangi. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre ba ehehania ni'amoni'ö. Yaduhu. Mangandrö ita. Saohagölö So'aya daroma limö, omuso sibai dödöma hadia ia ba zi no öfahaö ndra'aga. Lö manö öfaigi ndra'aga börö horö awö golalöŵama. No manö öfaigi ndra'aga moroi ba wa'omasi ba fa'ahakhö dödömö andrö. Ya öfa'ulugö na wa'ebua dödöu ba wamahowu'ö fa'aurima, ba ya sabölö göi ndra'aga ba wamalua somasi dödöu. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, böi olifu like, subscribe, ba tabagisi khö talifusöda tanö bö'ö. Ya mutolo ita Lowalangi, ba bowai ita ma'afefu. Shalom. Ya'ahowu.